In k'aaba' Ramón. Ajá, ¿apellido? Chale. Chale Tzul. ¿Ba'ax a meyaj? Tene' construcción. Puro, este, tanaj, beetik tanaj. In k'áat ti' in ka'anal kin wilik bejla'e', kin wil pachi', más uts, más ki'imak in wóol bix yaan ti' pachi'. Bejla'e' yaan to'on tuláakal le ba'alo'. Y ma', este, ma' ki'imak in wóol. Ma' p'áatal kuxtal yéetel wa, este, suut pachi', porque tu paalalo' bejla'e' ma' tu kuxtal yéetel ba'al yaan ti'. Por